Stwi ast barzdukai be buttan sen elektriskan. Kas stwen ast entrai? Aha, stwi barzdukai buwinna, ēit pa stans trepins entrai be stwen sīndi. Turri dīgi elektriskan. Dirēimai, kas ast entrai. Ot tēt. Dabber aīnan buttan. Stawīdan. Kittan buttan ast ikāigi iz dīktiskan kāiman. Ot stawīds pērgims. Sen kalwan. Stwi en zēiman.